Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Карын улонэз умоятонъя федерал программа ужъёс, та программая ужъёс азьланьтӥсько, со улсын Кизнерын сквер лэсьтӥське. Нош Гольяны гуртысь канализация ву Кам шурозь вуыны быгатоз, татын чылкыттӥсь огъетсэс выльдыны кулэ. Сӧсыр нылпиос сюрес вылын ветлон куронъёсты дышето. Луонлыкъёс кылдытэмын Ижкарысь 101-тӥ школаын. Удмурт йӧскалык театр премьера дася. Артистъёс сезонзэс «Мёртвые души» спектаклен усьтозы. Дорамы вуэм тӧл уйзэ но кузёяськоз. Куазез эскерисьёслэн ивортэмзыя, со шунды пуксён палась секундскын 15-17 метре пельтоз. Интыосысь кивалтэтъёс чакласькыны, автомашина кельтон интыез но малпаськыса быръйыны куро. Тӧл шӧдӥськоз 14-тӥ куарусёнэ нуназе но. Со 9-14 метре пельтоз. Уз зоры. Термометръёс 20 градус котырын возьматозы, но уйзэ тӧл выльысь кужмоялоз, секундскын 15-17 метре пельтоз. Карын улонэз умоятонъя федерал программая ужъёс азьланьтӥсько. Со улсын Кизнерын сквер лэсьтӥське. Ужъёслэсь азинскемзэс эскериз лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но удыкужымъя министр Иван Ястреб. Кемалась ик ӧвӧл та интыын барак сылӥз, но лэсьтӥськисьёс вуж юртэз сэрттӥзы, куашкан калэ вуэм корка интые сквер кылдӥз. Табере татын нылпиос понна шудон площадка интыяськоз. Сквер лэсьтэмын федерал проект юрттэм улсын. Татчы гинэ ог кык миллион манет кутэмын. Ужъёс ӝог мыно, лэсьтӥськисьёс пукон ӟусъёс, жаглы урнаос интыязы ини, вӧлдӥзы брусчатка. Татын ужъёс быдтэмын ини шуыны луоз. Эшшо вань на площадка Кизнер селоын, Черкогуртын. Отын но ужъёс быремын ини. И Ворошилова ульчаын азбар лэсьтэмын, соиз тоже быдтэмын. Улонэз умоятон федерал программа улсын шаерамы туэ 151 корка азбаръёс но, 77 паркъёс но, трос калыклы чаклам интыос выльдӥськозы. Министр ивортэмъя, ужъёс 90 процентлы быдэстэмын ни. У нас отставание от графика есть только по центральной площади в Ижевске, потому что у нас поступила жалоба в Федеральную антимонопольную службу. Ну вот на днях у нас будет подведение итогов, подрядчик сможет выйти на площадку. Ну, будем нагонять уже непосредственно в рамках выполнения строительно-монтажных работ. Напомню, что мы в этом году создали центр компетенции развития городской среды. Это центр компетенции, который будет помогать нашим муниципалитетам. Но жаляса верано, куд-ог подрядчикъёс но интыысь кивалтӥсьёс оскем ужез рос-прос быдэстыны ӧз быгатэ. Коньдонэз гинэ уже кутон сярысь сюлмаськизы, пусъе министр. Та ужпум ар пумозь эскеремын луоз. Борис Петров, Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ватсалом на, вуоно арысен улон интыез умоятон программая ужъёсты трослы азьлогес кутскозы. Иван Ястреб пусйиз, ужъёс быдэстэмын луыны кулэ гужем шорын, адямиос выльдэм интыосын шутэтскыны но со гужеме ик мед быгатозы. Сметая ужкагазъёс трослы азьлогес дась луыны кулэ, подрядчикъёслы оштолэзе ини ужъёс борды кутскыны луонлык кылдытоно. Гольяны гуртысь канализация ву Кам шуре вуыны быгатоз. Татын чылкыттӥсь огъетсэс выльдыны кулэ. Канализация гу копаны косэмын котькуд корка азе, валэкто гуртын улӥсьёс. Но соос та куронэз быдэстыны уг дырто. Оско, выльдыны пӧрмоз чылкыттӥсь огъетэз, отысь коллекторез воштоно. Данное водоотведение, оно, как бы сказать, до конца не предусмотрено колхозом, бывшим 30 лет назад, который существовал. Развалился колхоз, после этого перестали, будем говорить, выкачивать эти коллекторы, в жидкие бытовые отходы. И это всё на протяжении 30 лет бежит в Каму. Чапак жоб ву Кам шуре медам кошкы шуыса, юртъёс вӧзын канализация гуос копаны косэмын вал. Но та ӵектонэн кин ке соглаш, нош кин ке ӧвӧл. Мон ветлӥ юри, учки но, пиме учкын косӥ, всё, по СанПиНу вообще со не подходит. Вань ву, отын ик водопровод, отын ик канализационный колодецъёс. Со чисто корка улэ пыроз, зын луоз коркан, кызьы калык отын улоз, пичи пиналъёс ведь вань. Тросэзлэн улӥсьёслэн малпамзыя, югдурез тупатоз выль чылкыттӥсь огет. Со сое пуктыны коньдон но люканы дась. Но ӧнерчиос валэкто, со туж дуно, куать миллион манет котыр. Та шугъяськонэз тодоз ӧвӧл ёрос администрациын но. Канализациен шугъяськонъёс Гольянын гинэ ӧвӧл, мукет гуртъёсын но. Но кызьы со сэрттэмын луоз, али тодмо ӧвӧл на. Но администрациын пусъё: канализация гу коркаос доразы улӥсьёс одно гудоно луозы. Уго чылкыттӥсь огетэз пуктыны малпазы ке но, ӵуказе-ӵуказе улыса со уз на луы. Лэсьтӥськон ужъёс кема кыстӥськозы. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тазалыклы кышкытлык вайись крем шараямын Роспотребнадзорен. Ымнырлы но киослы чаклам «М Соло актив» кремын бактерия, синегнойная палочка шараямын. Эмъяны сое секыт, пусъё ӧнерчиос. Эскеронъёс ортчытэмын лабораториын Кемеровысь Роспотребнадзорен. Ӧнерчиос кремъёсты басьтыку чакласькыны куро. Гурт удысэн герӟаськем иворъёс вылэ выжом. Туннэ элькунысь куать ёросъёсын ю-тысьсы утялтэмын ни. Со Алнаш, Вавож, Кизнер, Можга, Сюмси но Ува. Гектарысьтыз шорлыдын ог 21 центнер люкаськиз. Бусы ужъёс йылпумъяськон пала вуо ни Эгра ёросын но. Та дырлы 80 процентэз ю-тысьсы октэмын. Ваньбурзы туэ удалтӥз. Гектарысьтыз шорлыдын ог 23 центнерен люкало. Вуоно арлы кизьыны кидыс но тырмыт дасямын. Али солэсь ӟечлыксэ эскеро. Нимысьтыз пусйысал «Рассвет» хозяйствоез. Соос 29 пала окто, гектарысьтыз 30 но, 30-лэсь тросгес но шедьылэ. Кидыс дасямын тырмымон, но эскертэмын на ог 17 процентэз гинэ, эскертыны вуттэмын 17 процентэз гинэ. Эскертэм пӧлысь ӟечлыкез туж умой. Вуоно арлы кизёно ӟегъёсты эскертӥм, соос 27 процент эскертэмын, ваньмыз ӟечлыксы тоже вылӥ качествоен. Трос пинал будэтӥсь но уксёлы шугъяськись семьяослы транспорт вытъя капчиятонъёс кутэмын луыны быгатозы. Кат ӵектос нырысетӥ лыдӟонын кутэмын Кун Кенешын. Депутатъёс вытлэсь быдӟалазэ 50 процентлы кулэстыны ӵекто, но соин ӵош куронъёс но вань. Нырысь ик капчиятон чакламын уксёлы ёрмись трос пинал будэтӥсь семьяос но. Автомашиналэн кужмыз лыдэ басьтӥськоз. Нош мерлыко политикая но ужъя министерстволэн лыдпусъёсызъя, туннэ шаерамы 21 сюрс пала трос пинал будэтӥсь семьяос. 84 процентэз соос пӧлысь коньдонлы шугъясько. Кат ӵектосэ ватсанъёс, воштонъёс пыртыны чакламын 1-тӥ коньывуонэ. Сюрес вылын ветлон куронъёсты дышето сӧсыр нылпиос. Ижкарысь 101 номеро школаын соос понна нимысьтыз класс висъямын. Урамын машинаен ветлон инты тупатэмын. На красном свете надо стоять, на жёлтом приготовиться, на зелёный ехать. Дмитрий Чугаев быдэ вуи ке, одно машина басьто, шуэ. Покчи классысен ик пияш техникаез валаны дыше. Сюрес вылын ветлон кабъёсты школаын дышетэ, нош дораз атаеныз ӵош машинаен ворттыло. Сюрес вылын шонер ветлыны дышето нимысьтыз дасям интыын. 2015-тӥ арын татын светофоръёс пуктӥзы. Сюресэз пыдын выжисьёслы гожъёс суредазы, транспорт возьман инты лэсьтӥзы. Коньдонэн юрттӥз секыт югдуре шедем нылпиослы юрттэт висъясь огазеяськон. Тужгес но нылпиослы кельше пичи машинаен ворттылыны. Сыӵе милям тӥни сётӥзы база ведь, вань сыӵе материал милям луиз, ми решили разработать проект, кытын ми али ужаськом уже тӥни школаосын, сӧсырмем нылпиосын, милям районамы, Устиновский районысьтымы. Быдэс арзэ ужаськом, а со азьын тӥни вал милям мероприятие быдэс карлы. Классын но тунсыко урок ортче. Татын ваньмыз сӧсыр нылпиослы чакламын. Борддоръёсы интыям ивор сяна, быдэс ӝӧк вылзы но суредъёсын тырмытэмын: сюрес знакъёс, светофор буёлъёс. Здесь очень много наглядности. Есть ребята, которые у нас, к сожалению, плохо видят и не могут посмотреть на парту, увидеть знаки, увидеть светофоры, разные дорожные ситуации, дорожную разметку. Также у нас есть специальные магниты, дети могут и тактильно посмотреть, и сами попробовать всё наклеить. Кемалась ӧвӧл шумпотымон ивор вуиз. Сюрес вылын ветлыны дышетонъя ялэм ӵошатсконын школа вормисе потӥз. Утыны быгатӥз 130 сюрс манет. Со коньдонэн выль дышетскон арбериос басьтыны быгатозы. Елена Егорова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выжыкалык кылъёсъя тодон-валан сётӥсь дышетӥсьёслэн огъя Россия ассоциацизы кылдытэмын. Солэн тӧроез — дышетонэз азинтонъя федерал институтысь этнокультура ӧръя центрен кивалтӥсь Ольга Артёменко. Огазеяськонлэн валтӥсь ужпумез — дышетон арын анай кылъёсты утён но азинтон понна луонлыкъёс кылдытон. Ассоциация кат кылдытӥсьёсын но ужаны малпа. Татын огазеяськон эксперт чотын луыны, ӵектонъёсын потыны быгатэ. Ассоциациялэсь ёзэтъёссэ кылдытыны чаклало улосъёсын но. Школаосы пӧртэм выжы калыкъёсын тодматыны юрттӥсь ӵектонъёс, рекомендациос вуозы. Со нациосын ужанъя федерал агентстволэн но Просвещения России министерстволэн огъя ужзы луоз. Нош кулэлыксэ пособиослэсь возьматӥз этнографияя бадӟым диктантлэн йылпумъянъёсыз. Россиын сомында калык улэ, со базовый кулэ луыны знание котькуд адямилы. И даже али истфакысь учкиськод ке, сыӵе предмет, этнология, этнография, со но кошке даже вылӥ образованиысь. Мон понна со кыӵе ке но ненормальной вообще югдурмы. Соин ик ми малпамы со диктант. И вот шумпотыса али вот ивор сыӵе вуиз, со методической рекомендациос материал со дась, со ӵош лэсьтэмын кык федеральной ведомствоен, и мон малпасько, оскисько, со школаосы вуоз. Нациосын ужанъя федерал агентстволэн кивалтӥсезлэн Игорь Бариновлэн верамезъя, выжы калыкъёс сярысь нимаз предмет программае пыртыны луонлык ӧвӧл. Но ӵектонъёсты кутыны луэ мукет тодметъёсын. Тодады вайтом, Россиын этнография диктант ортчытонын кичӧлтӥсь луиз шаерысьтымы йӧскалык политикая министерство. Миым акциын тодон-валанзэ 140 сюрс пала адями эскериз. Туэ со куинетӥзэ калык куспо инлыкен 2-тӥ шуркынмонэ ортчоз. Глазовын туристъёслы дасям ӵектос «Сокровища Севера Удмуртии» «Маршруты России» вожвылъяськонын финалистэз луиз. Ӵектос карез но куинь ёросъёсты огазея: Глазовез, Юкамез, Красногорск но Эгра ёросъёсты. Россия вожвылъяськонэз ортчытӥсьёсты тунсыко луиз маршрутлэн пуштросэз. Уго ӵектосэз кылдытӥсьёс чаклало тодматыны Глазкар легендаосын, эмъясь ошмесэн, бесерман лулчеберетэн. Ӵектос сярысь табере тросгес калык тодоз, сое интыялозы «Живая карта России» вотэс ресурсэ. 37 комплект костюмъёс премьералы дась. Удмурт йӧскалык театр ужан сезонзэ 20-тӥ куарусёнэ Николай Гогольлэн «Мёртвые души» спектакленыз усьтоз. Учкисьёс доры вуттон азьын та нуналъёсы берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Театрлэн кулисаосыз сьӧры вуылӥз Татьяна Трофимова. Тани таиз мынам. Та последняя, Валя, да. Анна Григорьевна, таиз мон. Туж 9 метр гинэ вуремын юбкаез. Вот, тани таиз 9 метр материал мынэ. Туж чебер платье, сцена вылысен адӟиське шуизы. Вот озьы, лыктэ спектакле, адӟоды дэремме. «Мёртвые души» спектакльлы дӥсьёс нырысь эскизъёс вылын кылдӥзы. Соослы пыкиськыса вуриськисьёс уж бордын тулысысен тыршизы. Быдэстонэз зэмзэ но туж трос вал, спектакльлы 37 комплект костюм дасязы. Ваньзылы отдельно вуремын, по заказу, ну, шуом, по размеру ваньзы, и сцена вылысен соос туж чебересь адско. Нылъёсмы дӥсяло на ай туж трос юбкаос, потому что кринолин дӥсяно, улӥ юбка дӥсяно и вылӥ платье дӥсяно на ай. Валтӥсь ролез, Чичиковез, Вячеслав Красноперов шудэ, дӥсез мылкыдызъя. Но премьераозь куд-ог воштӥськонъёс луозы на. Фуражка туж импозантный, вообще классный. Вообще классный, тани со. Туж чебер фуражка. Да, но солэсь тани та марымъёссэ пичиятоногес луоз. Со али бадӟымгес. Дӥсян бадӟым. Да. Асьтэлы кельше со тӥляд? Ну, со... Со туж кельше. Лишней бадӟымгес со чуть-чуть просто. Со не то что кельше, со режиссёрлы ӧз кельшы. Спектакльлэсь огъя малпанзэ ӵапак костюмъёс пыр усьтыны тыршозы. Артистъёс вылын соос куддыр серемесгес но пукозы. Ӝык-ӝык дӥсез валтӥсь геройлэн гинэ луоз. Со дыре премьера малпаськонэ котькуд учкисез уськытыны быгатоз. Татын со зэмос адямиос, кудъёсыз асяз вань куректонэз, кудъёсыз асяз вань шумпотонэз. И соин татын басьтыса, ми шуом, что татын зэмос адямиос басьтэмын, и котькуд залын учкисьёс пукса, соос асьсэзыз но адӟыны быгатозы. «Мёртвые души» спектакле Гогольлэсь кыкетӥ, лыдӟисьлы тодмотэм люкетсэ но пыртӥзы. Соин премьераын луозы выль геройёс. Нош умой пала воштӥськыны быгатоз-а улонэн зӥбем яке пӧяськон пӧлы выем Чичиков, созэ тодыны луоз премьераез учкыса. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чидатэк возьмалом ни премьераез. Нош милям иворъёсмы туннэ ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.